जय हो। सोयाबीन घणी बढ़िया उगी यार। मने तो लागिन रो तो कशी सोयाबीन उगी जाएगा, वो भी आपणे। हर साल वगड़ी जावे यार। रुक रुक, वणी नत्यार बाई ने बुलाऊं, वा भी खुश होई जाएगा देखिन। ए नत्यार बाई, यां आ। अरे भाई, अणा रे कई वई गयो? कहना है कई नागण हागण देखी लीदी कई। अरे भाई रे, सालणु पड़ेगा, कामड़ी लऊं कई। वा वा वेज गा। कई वई, कई वई, कई नागण हागण देखी लीदी कई? अरे नागण हागण तो देखी नी, देख खेत में देख सोयाबीन। कई, थाए मने अतरा दौड़ती दौड़ी दौड़ी हाका करीन बुलायो सोयाबीन देखवा? हाँ। अरे हाँ कई, अशी तांती लागी थाणा उपरा तो है नी थाणो मेल दूं एक। ए वेंडी हमजी राखी, मु आई दौड़ते दौड़ते, जाने कई बा। हाँ आपके नागण के देखी लीदू तो अणती घबराता वेगा बेचारा। तो ई तो सोयाबीन देखवाने, थाण ती पेला देखी लीदा मैं। कुड़े वायदू करवा ने रोज मु जाई री। ऊ मने लाग्यू ते का थे नी देखी अबे, अणती बुलाई थी। अरे मैं देखी राख्या। हुता रो पाड़ा पैतर ने हवेरे कुड़े आवा कोनी। का अबार कुड़े देखा नानो आई रो नी। नानो, थाणो नानो हरगे जाई न आवा हरको है। कट नी आवे कुड़े, मने जाणू पड़ रू पगे पगे पग घड़ता घड़ता। विने कह दू क्लास छोड़े देखा मने मु वई आऊंगा नी। मने अशी लागी देखा नानो न लाड़ी दोई आई रा। लाड़ी री गुलामी कर रो, मारू कीधु कट नी करे। न्यू कई दूं तो के मु तो नी कर रो, कर लीजे तू ज। हाँ, तू ये टेगड़ा पे तो भसे मती, बन वई जा। हाँ, मु तो टेगड़ी हूँ के, भसवा लग गया अबे मैं। पेला बिचारा ने रोटा देवा वारू कोई, तो जेरी मैं रोटा करी करीन दीदा हाते, दने कुड़े काम करती न दन हांजे घर रोटा देती। गाम रा पटेल था जे जी तोई। अबे भसी री मु, टेगड़ी हूँ के? ए, मैं न्यू नी कीधु, चुपचाप आई जा अबे तू। हाँ, अबे थाणो केवा रो मतलब यो ज है, अबे मार ती कई काम कर, मजे में लाड़ी रोटा रही री, नानो खेते काम कर रो, ने थे मजे में फ्री नींद काड़ रा, ने मु कई, घर में खाली काम तो कोन कर री, न्यू ज रोटा तोड़ री। नौकर वणे लीदी थी मने पेला तो नौकर, अणारा बाई बजी। ए, बाई बजी बारे में कई नी केगा हो। लागी मरसा लागी, हैं? लागी मरसा? मने तो के थारा पप्पा है नी अशा है, डाइसू कट नी दीदू, यो कट नी दीदू। ने अणारे बारे में कह दू जरा के मरसा लागी अणारे। हाँ वो रेवा दे, था घर रा के डाइसू नी दीदू तू, मालूम मने भी। हाँ, अबे ऊ घरे सोफा, अबार हुदी सोफा लवण अभी मैं ढाई सारा साल रहा है। ने यो, ऊ पट्टे पंखो छत पे लगाड़ा रो, ऊ अबार मु रोज वणी में ज हुई री। वाह, घणा मती, ने अबे मैं देखी ले सोयाबीन कतरा हऊ गया। देखी राख्या मैं तो, जाई री मु तो। काम करती करती हेड़ा, लाड़ी ने कुड़े आवा री कीदू तो के नी आई। तो वणी नाना ने केती। नानो, ऊ तो लाड़ी रहनी है, अबे मु थाना कई कहूंगा। जाओ घरे चुपचाप, ने सालो वहां काम करा जो। तो का मैं वणी हारी ने कीधु तू कर देगा हेड़ा साफ तो। अरे अणा ए तो बड़ा हारी राखी राख्या के, अबे अमीर वई जाई। ने पेला मु रात दन टांगड़ा घड़ती घड़ती हेड़ा साफ करती। ने मु साड़ी लावा रो देरा कह देती के मां साड़ी लाया के, ओ, काम तो कई करो ना, खाली साहिद दी साड़ी लाइन दे दो। ने थारी वा बाई, थाणी बाई। का वो लाड़ी, कुड़े नी गई आज? कुड़े नी जाती के? एक दन कुड़े नी जाती, नी तो मारा जीव खाई जाती घरे। वाह, वाह, जा तू, जा, काम कर दे वई। हाँ, मैं तो काम करवाने ज आया यहाँ, सुख तो कटे नी आयु। यहाँ काम करवाने, काम करता करता मरी जावांगा। ए, अड़िया पूरी रामायण हुणे दी। वाह, जा हो, जा। जाई रा मैं तो, काम करता करता जिंदगी निकल जाएगा, पर कई नवु जुनु नी करवा दीदु मने। काम करे करे ने जीव ललकारी दो मानो तो। अरे भाई रे, मैं कणी राक्षस ती पालो पड़ी गयो मारो। मारा बाई बजी कणी राक्षस ती हगे करी ली थी, कई देखिन करी थी एड़ी मारी हगे। ने मैं इने बुलायो कई लेवा ने। अच्छा, न्यू कही रा नी राक्षस हूँ मु। नी वन टाइम पे मत करता मने ते हगेया। कोई न करू तो थान ते हगेया ने, मारे घर रा कटे पटेल पटेल कई कई ने, नाम रा पटेल है तो खाली। मां कंजूस पटेल। थानी हगेया नी वेरी थी नी, वो तो मारे घर रा दया आगी तो मारी हगे थान ती करे दी। थे कुंवारा ज रहता अबार हुदी। हुणी लीदो नी बेवकूफ है। हाँ, हाँ, कही दो, कही दो, बेवकूफ कही दो, ढांडा कही दो, राक्षस कही दो। कई भी कही दोगा, थे तो पटेल हो के। जा तू जा। बके मती, खेत में हाका मत कर, लोग हुणे तो हऊ नी लागे। अच्छा, लोग हुणे तो हऊ नी लागे, हैं? ने जदी मु काम नी करती, थाना बाई बाई थे वइन सब, तीने वइन मने बकता जदी, मु भी सरे काम करे करे थाकी सरे आया ने। ने मट्टे पता लोग हुणे तो हऊ नी लागे, तेरे ना बाहर लागी रे, नंदू ना लागतो ने। अरे न्यू नी कही रो मु, मु न्यू कही रो के हाका मत कर, आराम से आपणे घरे जाइन बात कर लांगा। हाँ, ते तो घरे जाइन बात कर लोगे। मु भी तारे आखो दन ते टांगड़ा घड़ते घड़ते काम करते पे घरे जाते तो एक रोटो बढ़ जातो थी, तीने वे बकता मने। हाँ, ये ने बात कर रहा, मु भूली कोनी हमारो दियो। हाँ। जा वो देवी, जा। हाँ, जाणू ज है मने तो। जावां ज गा। अरे भाई, भाई, कई लोग ही रे। माँ भाई, भाई जी, ये केरती हगी करे दी, अतरा साल कैतर झेल रो या मने ज मालूम है। मैं कई लेवन इने यहाँ बुलाई यार। राम राम। देखी चुक्या होगा हमारो हाल वीडियो में। Like, subscribe, share.